Ma komoto busikondee. Hey, hey. Mi taki fa den e kai mi nen. Mi mama komoto a ini a liba. We di mi dada komoto busikondee. Hey, hey. Baka fisi na bongoni, mi sa u ganga kwaka. Kanyanga den sama be gwa go be bo kom chemaka. Be a ini masanga. Show kasaba saka, mi enke kampu mambia, mi m gei anga mai pa boto a maka. Fa den e kai mi nen. Mi si mi e libi now a Europa. We na da kweki fu den kon bigi ya. Hey, hey. Mi taki fa den e kai mi nen. A wisi kweki te na luku. Mi si a baku, mi si a langa ukuku. Hey, hey. Gi mi mi akisi, gi mi mi kosi, meke mi tei mi baka. Gi mi mi bakisi, meke mi go sete kisi pataka. Mi go wia mi alaka, yanga koni saka. Wi Ndyuka sama nyanyan, en nownow ya so u o meke den taigi u san na a sani den e du ya so. San i e du ya so? A wan kalu mi be gii ya so. Bika di mi be e bigi e kon, da mi be si fa mi mma be e du en. Mi gaanmma, ma peti ná tide moo a dede fika mi. A taigi mi a kalu te a kaba, a i e boo en anga manali, da i e daai en a faya. A i e tei en a ini baana uwii. Da i e kuku en a faya, da ai kon toon wan kuku. Ma i e kai en doku, gaansama sani, ne i si mi meke en fu den si. En so moi fa a mu kai. A o lai en moi. Yu o poti a faya di yu o kaba tei. A di a o boli, sama wani e tesi, sama á wani, nyan anga taanga. Na u gaansama sani di u leli. A o de a u ede fu tego. Tei en go no, tei. U taki u e du gaansama sani, a den sani ya. Yu ái poti a ini palasitiki, a ini baana uwii di u be sabi a fosi ten. Yu e yee, u e tei en, a baana uwii e basi o. Nownow san i e du? Nownow ya mi e poti a ini wan palasitiki, bika a baana uwii be basi. Da di mi á wani fu a poli, da mi o meke a boli dobol. Da mi o saka en go a ini a wataa ini. A nái kuku langa fa a de ya, di ya meke wan ai saka en ya. Efu i wani, yu e diingi en anga te. Efu i á wani, yu e nyan en kowownu. A o boli, da u o kon tesi en luku fa a o tan, da u o yee. San i e du nownow ya? Nownow ya mi e puu en na a palasitiki fu a fika a baana uwii. Bika di a be o tutu, ne mi be boli a ini. Da nownow kon ya mi puu a ini. Te a koo da ai taanga, ma nownow fi i teke en go nyan, a o safu, mi ná o koli yu, a mu koo da ai taanga. A so fu di i te yu o tesi en, da ná mi o taigi i, a iseefi o luku san i mu du. So fu dati, e sende den yonkuuwan namo taki den sani ya den mu e kon luku den, fu den sabi den. Sani bun fu leli, a ná te i e waka a ganda kowownu e gi toli, ne i ná e sabi du sani. No, sani bun fu leli. Gaansama sani, ne na den sani ya. Yu o wakiti pikinso yo. A ná o langa tumisi, ma kande a ini 2 yuu langa, bika ala mu koo te a koo pii. Da te a kaba koo, da ná miseefi e taigi i moo. Winsi a wan papa i boli, winsi a wan beibi pap, i daai wan papa gi, te a koo, ai kon tei. A so seefi di a o koo da a o taanga. Ma te i wani fii switi fi en fa a de ya, a mu siibi. Da te mamanten di a o de taanga taanga kaba, da ai moo switi, bika i e booko en kowownu anga yu ana. Ma nownow enke fa a de ya, da a safu. Baba kaki oya, ya aliki wi. Sowtu yonku uman e meke doku na ini a ten di u de ya? A sani ya ne den e kai doku, mi gaansama sani. Di mi mma e boli fu te a dede, a fika en gi mi. Mi e du en ete, te fa mi kon doo a pibiliki ya. San i abi fu taigi den yonkuuwan? Mi e taigi den yonkuuwan taki, den á mu feegete den gaansama sani. Bika efu den gaansama fu u, den be e du den sani, ne den á be e leli u, den be e leli u tu, ne u á be e teke, u á be o sabi en. Da mi e begi den taki, te den sowtu sani ya e pasa, meke den waka kon, winsi den nái du en, ma den kon taampu luku. Da a so yu e kon sabi wan sani, ma efu i e tan a baka uku, i ná o sabi wan sani, yu o go gafa. So, u mu aliki, gaantangi fi i fu di i be aliki mi. Fa i sabi on yuu te i mu iti a afiingi go a ini a patu? Te a kuku, da te i poti a wataa a faya, te a kuku, da i e iti en go. Da i e daai en pikinso fu a á koko. Live a ini a Wi Lutu Media, u o meke den taigi wi fa den e boli a afiingi bigin fu te enke kaba fu nyan. Ok. Nownow, i sa taigi wi fa den e boli a afiingi bigin fu te enke a kaba fu poti a ini beenki nyan. Eeye, yu afiingi, te i sani, te i wani boli yu afiingi, a te i boli i titiyo te a kaba. Te i kaba boli i titiyo moi te a safu a safu di i wani, i booko yu afiingi moi enke wan tuutuu Ndyuka uman, enke fa den meke mi a bee ya, mi e fii miseefi. Na i booko yu afiingi te a kaba. Te i sani, a i puu a titiyo a ini. Na te i kaba puu a titiyo, te i iti i wataa te a kuku, na yu e iti yu afiingi, ai kuku e kon a tapu, yu e iti yu afiingi. A te i sani, a fi i daai a titiyo go, yu abi yu afiingi kaba. Omen sama taki den nái boli afiingi anga Maggi. Fa den e boli en, san den spécialité den e poti a ini, san anga san den e poti a ini a sauce fu a afiingi? Oo, na mi á sabi en, ma mi anga Maggi, sawtu, ayun, enke fa mi e baai mi titiyo weti weti. A so mi e boli en, anga mi sumee uwii fu mi mu du sani, ma mi á sabi taki den nái boli Maggi anga a afiingi anga sondee Maggi. Ok, no, a pisi de mi wani sabi en, gaantangi fi i. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, u e go doo ete. San na a nyanyan di i be e daai ya? A pinda baafu mi be e boli ya so. Wan gaansama fosi pinda baafu. A pinda baafu, fu na a titiyo fi i koti, i e kuku en moi, poti ala i sani, i sumee uwii, i mai pasi, i fatu. Da i e kuku en moi, da te a titiyo fi i, te i fii taki a safu, a de bun. Da i e puu a titiyo a ini. Da i e koti i pinda poti a ini, da i e kolopu en. Da te i kaba kolopu en, da i e tapu a faya. I e tapu a faya toon wan pisi, da i o si a o kon meke wan fatu. Da baka dati, da i e iti wataa, luku a deki di i wani, da i e tyai a titiyo go a ini, da i fika en, te a kaba meke a fatu, da i e puu en, ne u e kai en pinda baafu. Fa i e nyan en? I e nyan en anga tonton, i e nyan en anga alisi, na fa i wani nyan en. Ok, gaantangi fi i. Ya, u e go a wan taa nyanyan ya so. San na a nyanyan ya? A nyanyan ya, ne den e kai wataa alisi. I e kuku a kumalu, poti a kumalu a faya te i wasi en. Da i poti i baafu, i iti i maipa sii fatu, gaansama sani, i magi, i sawtu, da i kuku te a kaba. Da i e puu a fisi na a patu ini, lai a wan koba. I boon en fu a buba puu moi, i kandi a baafu iti go. Da a patu e kuku te i poti i magi, da i lai a alisi. Da i e daai en, da ai dee, te a dee, i tapu a faya, te a boli, i puu en. U e kai en kumalu wataa alisi, gaansama nyanyan. San i abi fu taigi den yonkuuwan? Mi e taigi den yonkuuwan taki, den á mu teke ganda fu e poolo, na en wei fi ai den e weli pangi e seke gogo, meke den teke leli fu boli den nyanyan ya tu. Bika u man ya, u de e gwe kaba, a den mu fika a baka fu e du den sani ya, fu oli te go doo. U e begi den so. Ok, gaantangi fi i. Live a ini a Wi Lutu Media nownow, a so san u e si ya na a pinda alisi, den o taigi u fa den e meke a pinda alisi. Fa den e meke a pinda alisi? A pinda alisi, i e booko i pinda, da i e baka en te a kaba. Da te i kaba baka en, da i pii en, da i e mii en te a fini. Da te i mii en te a fini, da i e waami a wataa fosi, da i puu afu, da i e koti i pinda iti a ini, da i e kolopu en, da i e kolopu en, da i e kolopu en. Da te i poi boli i titiyo, da i e puu a titiyo a paa, da i kaba kolopu a pinda baafu fi i, te i si a kon meke a fatu, da i e saka a titiyo fi i go a ini, da i e tyai fu a baafu go a ini, da i luku a deki di i wani. Da te i sani, da i puu a titiyo baka, da i boli, da i iti alisi go. Te a tapu a faya, te i sani, da i puu. Ma te i taki i e mii a pinda anga, kon taki anga, a de baka. Anga mata u e fon en anga tiki te a fini, u e gii mii en, u e gii tyen te a fini. Da baka dati da u e wasi en anga wei mamanali te a kon fini. Da u e boli a alisi anga en. San i abi fu taigi den yonkuuwan fu nownow? Den yonkuuwan fu mi, mi e taigi den nownow taki meke den teke leli, en ná bami anga nasi, en ná boli nyanyan e bai foo gi man, a den nyanyan ya te i boli den, en na den nyanyan fu gi i man. Gaantangi fi i. U seefi e si, u akisi, san na a wan ya? San na a wan ya, tanta, san na a wan ya? Domii. I e poti a domii a faya te a lebi, da i e poti a switimofu a ini, da i e baka en, da i e kai en pankuku. I e poti sawtu fisi, i e poti saadin, i e poti sawtu meti. Te a baka kaba, a kowownu so yu e nyan en, fa yu e nyan en? A kowownu so yu e nyan en enke fa a de ape kaba, fi i nyan. Mi taki fa den kai mi nen. Wan boi di kweki a ini a liba. Efu yu gaansama komoto busikondee. Hey, hey. Mi taki fa den kai mi nen. Ok, alikiman anga lukuman fu u Lutu Media, nownow a so u kon luku fa den e mii a ken, anga akisi den san den e du anga a mii ken. Ok, sama sa taigi u nownow ya so a ken di u e mii ya, san wi o du anga en? Wel, nownow a ken di u e mii ya so, te u mii en, bakadati te u kaba mii en, da u e seifi en anga wan manali, puu ala den goofu pisi. Da bakadati, da enke leti a mu boli a ini wan gaan patu fu kii ala den bakteri, seefi sabi, bika ala den bakteri mu dede. Da te den kaba boli en so, da den e lai a ini dabisan. En a dabisan, a wan bataa, a wan fositen bataa di den be e meke anga doti. Bakadati den be kon e feni wantu gaasiwan fu den a den nengee seefi. Da den be e lai a ini, da moo a moo tan langa, leti enke fa den bakaa sama e meke a win. A ken wataa moo a moo de langa, moo a moo taanga. Moo a sopi fi enseefi e moo taanga tu. Moo ai toon sopi, kon taki. Pur sopi. Wan pikin dopu te i diingi en, da be na yu ain daai kaba. Eeye. Enke fa u e mii ya, na kon taki a soso fu du a sani de, est-ce que i sa du taa sani anga en? We, fa u e mii en ya, den man e lai a bataa, abi bataa di e meke di den e lai a ini fu e diingi wataa, abi bataa di ná e teke sopi. Na namo namo na a ken wataa mu go a ini fi i mu diingi en, bika kon taki, den gaansama fu a fosi di á be abi a sopi, na a ken wataa den be e lai a den bataa fu den. Ai, ne meke bo, pe a du bataa nownow, be na te i mu fende wan bun kulturu bataa seefi, ná sopi e go a ini, na ken wataa e go a ini. Bika a ken wataa moo a moo tan langa, na ape ai kon toon a sopi kaba. En a sopi di a kon sa, na pur sopi ai toon. Dati nái booko, na lala lala ai de. Ai. Ok, gaantangi fi i. Tyai mi, ya so. Tyai mi, sani. Tyai mi, toli mi. Tyai mi a liba. Tyai mi a liba. Sani den kande ya no. Ala sani be tai. I taki a lusu. Ala den bakuu. Ala den bakuu boi. Ala den sileki yeye. Ala den pina yeye. I taki we koti en boi. I taki we koti en.